Azul inelmaden d tnelmadin n uswir wis sin. Ha yaɣ d itun ɣ yat temsirt n tlalit, tasugert tis semmust, tis sḍist, adlis Tifawin a tamaziɣt. N iluɣma n usguri n tutlayt, lli ɣ rad nẓer: ad ssneɣ, ad sniɣ, ad semdeɣ. Rad nsenti ad ssneɣ, ad nsekti kra n tguriwin neɣ talɣiwin lli nẓra: mac, acku, afad ad. Tizelɣiwin ad, iqqan d ad nissen manaku a tent nsermas, manaku a tent nesrus. Ad nesker imedyaten. Amedya amezwaru: riɣ ad suɣ, riɣ ad suɣ. Had tigawt tamezwarut. Tigawt tis snat: ur ufiɣ aman, ur ufiɣ aman, ur ufiɣ aman. Ma rad nini? Riɣ ad suɣ, mac ur ufiɣ aman. Tigawt tis snat tga tanemgalt n tigawt tamezwarut, tizi ann ad nesrus mac. Amedya wis sin, ad nẓer tigawt tamezwarut: ur teddi Titrit s tinmel. Ur teddi Titrit s tinmel. Tigawt tis snat: tuḍen. Ma rad nini? Acku. Ur teddi Titrit s tinmel acku tuḍen. Tigawt tis snat tga tamentilt n tigawt tamezwarut, tizi ann, akud ann ad nesrus acku. Amedya wis kraḍ, ad nẓer tigawt tamezwarut: nemyawas. Tigawt tis snat: nsmun arras. Ma rad nini? Afad ad. Nemyawas afad ad nsmun arras. Tigawt tis snat tga tayafut n tigawt tamezwarut. Mayad nsekti-t-id, acku neẓra-t ɣ temsirin lli zrinin, afad ad nezri ad nesker kra n iluɣma n ad sniɣ. Ad sniɣ. Ad sniɣ tiwinas mac. Tawinst tamezwarut: riɣ ad mudduɣ. Tella kuruna. Ma rad nini? Wis sin: isɣa-yi baba akerbay. Imqur fella. Imqur fella. Swingmat. Ad nmatti ad nẓer timrarutin. Ma rad nini? Tamrarut tamezwarut: riɣ ad mudduɣ, ayyuz, mac tella kuruna. Riɣ ad mudduɣ mac tella kuruna. Tis snat, tawinst tis snat. Ayyuz-nnem. Als-as. Isɣa-yi baba akerbay, mac imqur fella. Isɣa-yi baba akerbay, mac imqur fella. Nmatti s tzelɣa yaḍnin: acku. Tawinst tamezwarut: ur ftiɣ s tinmel, tella tnurẓemt. Tis snat: igen Ziri zik, irmi bahra. Ur ftiɣ s tinmel, ma rad nini? Acku tella tnurẓemt. Ur ftiɣ s tinmel acku tella tnurẓemt. Ayyuz-nnek. Tis snat: igen Ziri zik acku irmi bahra. Igen Ziri zik acku irmi bahra. Ayyuz-nnek. Ad nmatti s tzelɣa afad ad. Afad ad. Ad sniɣ tiwinas afad ad. Tawinst tamezwarut: gawreɣ ɣ tgemmi inu, neg tmi i kuruna. Tis snat: nedda s ugadaz, nseɣ icakan. Ad nsenti s twinst tamezwarut. Ma rad nini? Swingmat. Ayyuz-nnek. Als-as. Ayyuz. Gawreɣ ɣ tgemmi inu afad ad neg tmi i kuruna. Ayyuz. Tis snat. Ayyuz. Nedda s ugadaz afad ad nseɣ icakan. Afad ad nseɣ icakan. Tanemmirt nnun. Ɣilad rad nezri s ulaɣmu ad semdeɣ. Ad semdeɣ s tzelɣiwin ad: mac, acku, afad ad. Tamezwarut: iḥmel Yasin tunnunt. Terwa i tfegga. Tis snat: rureɣ taynit inu. Rmseɣ iluɣma. Tis kraḍt: riɣ ad gneɣ, laḥ-yi iḍes. Swingmat. Ɣ kraygat tawinst iqqan d ad tẓerm ma rad gis nsers: izd mac niɣ acku niɣ afad ad. Swingmat. Ad nezri s uzray. Iḥmel Yasin tunnunt. Ma rad nini? Iḥmel Yasin tunnunt acku terwa i tfegga. Ayyuz. Tis snat: rureɣ taynit inu. Ayyuz-nnek. Rureɣ taynit inu afad ad rmseɣ iluɣma. Tis kraḍt: riɣ ad gneɣ mac laḥ-yi iḍes. Riɣ ad gneɣ mac laḥ-yi iḍes. Ayyuz nnun. Timrarutin nnun gant timddadin. Ayyuz nnun bah.